Ole da'dinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma da tarenge po ne li'ina Morida Mori Yesu Kristu, meda kata madingi patulu panggata awal nanya umatua kata sembayang. Meda kata sembayang. Ma parada kawekina aro sagamu, Mori ma Moroba Allah, Mori ma Mori Yesu Kristu. Ma pamalangi langtakau, malane manowaramu, nda matalu kie tilu tole kama. Ola Ama mane surga dana, mapande domo kaingge ne ba mapakako kalongga tole kama. Ndana mapande kie ba mawaingge, pande ma pisido ma batapi Ama. Malana luangge dapatalu ma. Inako mamenege ne pisi awali mbaramu. Nemina ne Ama, ga'i kama tada mono kama kananu we li'i manowara na lugu limagu. Yako mapande mana kata manelo. Ga'i kina gune li'i manowaramu parenge ma, pakananu mane lodo, kama pandege mono kama puisia ma, pamare kadekere gene tilu tole kama. Ua opi madingar kuana padoku padenga ma Ama. Oro ngarna ana manimu Mori Yesu Kristu, ma papanege sabaya ma. Amin. Ole da'dinggu, li'ina Morida parenge dene lodo, tadeke wa'ige wali buku renungan Wasiat ne judulna we lunggu ina we. Ole Mbara Umanda. Tadeke wa'ige walina Mazmur kaukua 15, mata 3b. Lungguna we li'ina Morida, na nda raingge abokala mbara olena, mono na nda padipangge ne abokala mbarada ole mbara umana. Ole da'dinggu ba manowarna Morida Mori Yesu Kristu. Patekina ata pande, na ole mbara uma, ole wanonda, nya angua mono wotonda atuke. Ne pateki ata pande na tena we. Mala na lua taka dongge ne ito, na angua takanda paworo denganda omba, wa'i andangi pandou amaro wali mbaranda. Notongge na ole mbara umanda, ole wanonda, nda padunda mono ata eka, nya pambaranda. Mono a etawanda, lapata apande ulungge, ba apa-apa we ada'di mbaranda. Ba nda'i konda uma, na ole mbara umanda nya bana pandou patiki wa'i, mono pandou ta'i tunduwi, ba wa'i kundi payada nda ata mbaranda, mono na ole mbara uma, ole wanonda, nya bana anggata ulunda, lengana pane'enda karuduka. Nya bana angindiwanda uma karuduka, mala bata marududi angua mono woto takanda. Ole da'dinggu, takane padu dadina, bapa ole mbara umana, ndana titu kiwe bana ndua padu we, mono wa'i kaingge bana ndua we. Na ole mbara uma atanggu karuduka atengge ne pakole, mono ne andua mbaranda, lapata bana panewainda we ngarda nda ndua. Na mapande domo kai we apiamo, katangu pakete wanggulu mandeta, kandata pa eta wiki kana. Wa'i taka domo kai wi na ata apa mbara umana, apa ole wanona, ada padu we karibaka, mono patauna. Ne li'i biana Mori, papadukina pemazmur, na pande kaingge, bana da'di we ne ndua pa ole mbara umana. Ne nyawe, kana tiki we, tuba padu pada'dina ata pa ole mbara umana, ata ole wanona, mono wa'ingge ate papangeda amatua. Nggara kuni na ata ane'na mbaramu, pamanowaram. Lunggu ina wi Mori. Na pabeningo ngge pengungge, tuba padu pada'dina, na ata apa ole mbara umana, apa ole wanona. Mala ne nyawe bata pa eta kaingge peina we manowarnda mbarana Mori. Na yala, nda na titu kiwe ba na dengiwanda kata bara nombawa. Mono kata dei kawundawa. Taka na dengi domo kaiwanda kata karawa we ne padu padadina andua mbarda ole mbara uma, mbarda ole wanonda. Ne bata kananungge ne li'i panunga, li'i pananggo na pemazmur, na dengiwanda mono na laikowanda kata eta mono kata pande takawi na ata pambara umanda, ole wanonda. Kada na tito kawe bata da papandena we ngarana. Taka, pande kaina we, peina we ne mbarada, kata patulu panggata wekina. Ne ba pandena we, peina we ne tole kana ole mbara umanda, ole wanonda. Inda oro kina we ga'i kata panewaina we, kata tikiwaini, kata panewaiwi ne nda ndua. Ndaina kiwe. Taka, kata panggata wekina. Peina? Tapande bai mono tapandena we, peina we mbarna na ole mbara umanda, ole wanonda. Amin. Menda kata sembayang. Ama ma anena surga dana, ma pamalangi langtakau Ama, ne li'i panunga li'i pananggo, pakananu mane lodo apanunga mangga. Mala na padu padadi angua woto ma atuke, na ole mbara uma ma, na ole wano ma. Ma pande ge Ama, mala na lua di padoku padenga ma, ne ba mapakako kalongga tole kama, notongge na talu damo kaye, ba makaribaka dengai na ole wano ma, na talu damo kaye, ba ma patau dengai na ole mbara uma ma. Dama mambulangge, mala ba nyaba na atuke ambara ma, anggata ulu ma, ba apa-apa we ne amarawi mbara ma. Ina ko Ama, ngga kena nggu kama karawa we ne padu padadina apa mbara umana, apa ole wanona. Kama pa etangge, ne ba manowaranggu yow Ama, Mori ma Mori Yesu Kristu, na lende kai ge ba manowara i na ata awai na tidi honga ma. Ama mane surga dana, lima ge ne sabaya ma, tau dama di Ama ngara kuana padoku padenga ma. Oro ngarna ana manimu Mori Yesu Kristu, ba ma panege sabaya ma. Amin. Ole da'dinggu, duka kina li'ina Morida parengenda ne lodo, nda bula kangge like we, subscribe we, mono ba paratungge mbarna ole danda wadeka. Ne bata paratungge ole kai bana bata talarangge ne li'ina Morida. Maringina.